Yow pynjam bun sien u da mih cha social media ki issue ki jait ki jait, yow tin yow kynnoh i sorkar. Hap ni alam u Sir Conrad K Sangma, National President yong i. Hynrei sa sarong u ong yow ni nong ap ni, waroh i tu pynyoh skhiat ni, you are the wisdom voters. Ko klam, ko kynnoh, man la ka minit, man la ka sngi. Hynrei, ko jooh ya lok i kam le bha sorkar, ym jooh ne ka sngi. Kwah u ha i katu kani kam u ha i sorkar yong i. Number one. Heipor em corona, chisnem stay at home la. Da u Chief Minister wa ym rom, kam tang u duty sian, nang u piak, dan u piak, do piak i u ya da, ko lai kon ka state u ya. Ym jooh lai ko lai i tu ro. Ka da pai ko wan nang is, ki khynnah yow i samla ko pura. Ko lai skul, ko lai kreh, sa ba state kam di phaw hajar ngut. Ka sorkar u pynlut pynset u wan rah u poi yung di. Hak di u poi yung poi sa yung di, dai di ma wa. Ym jooh ma yow tæ wa. Ka la u klam du man i sorkar ko kiak sngi. Hynrei nga ong i phi leh kiak ko atu. Kitu ko tim, kitu ko riak du kena man ka sngi. Ka sorkar ko kreh, waroh bun ko klam. Ka da kwah u yoh sorkar man ko klam tang u yang, ka da toh sorkar ko kiak sngi. Toh man toh ne. Tæ kam ko kam tæ paidbah ham sa phu bakla. Ka por na toh, u pynlait ya, u pynlait song ni, u pyrkhat ni, u kamnu pynrai, u kamnu pynman ni, u ka district ni, mhoi man u sa den. Hawa skian ni u len, ki jingkyrkhu ha ni san tylli ki snem, da man maximum ka jai ki snem ni. Hynrei em ko klam chwa ka ning, ko ka jai ki ya man ko pai ka ning, nga ong ni phi, hynrei ka tem ka ko man ka ni. Ki block ar tylli ka jooh ha ka district yong i, u dei ka ma u CM wa ym rom yong i. Ki road project wa ma ki blast u Deputy CM ko ki tang pen. Ki police station, ki sub center, ki health center, ki PHC, ki CHC. Kan buan kani ki miti wa kam wini TMC da, wa kani wa rim ka Jowai, wa ma ar sila nu. Ong u, yow ai ka Jowai. Jia biun ko jia cha le bai ka pani. Ka ji sikit. Jia ni mata ko ha, bu jia ni mata si. Ka Jowai Greater Water Supply Scheme, hai por man kau PHE minister, ni le, hai por ma wai na, man ko complete. To man to na. Jia sikit bu jia ha Jowai, ji sikit. That is true. Waroh katu ka Jowai ni mati mika. Hai por election, hai dikti le kong sarong ni. Hale hai por ma wala, hale lam CM lam rom ni. Declare ya ka smart town, one of the best smart town, ha state yong ni. Ka ka man ka ni, the ching dun ching dari, ka project project po Jowai, waroh ka yung di miskan. Ita na jia yung jooh ya, to ma ka ni. Mam poi pyrkhat u yoh kam ka jia u tim mit, u yoh kam mini secretariat. Kata la jia u jooh jia ha ni ko musi yong i. Ka Jowai bypass ko ya u sko u singket pai pai waroh. Wa tong na lek ko re ma mustan. Ni wa yang riang. Ka won tri sorkar, ka won tri party, ka won tri chief minister, ka won tri minister. Mpo che won won ko re ko. Kat ka ma na man ka ni, ha ka por ma wa na ki, so krek percent doi, u kene phaw ni klur tam. Jia yung jooh jia, ka jooh ni sikit. Ka NPP government, ka NPP party, nga ong i phi, kani party da o phær bha. Ile o phær bha da yoh phi. Ani katu kani kino yalam ka bha kma. Ko CM mo Deputy CM nga. Limut approximate pagi bidar bha. I ani doi mi jimut. Hak NPP to. Mem tin A, mem tin B, mem tin C. Ani ka jingtri u ka mun stop. Yang issue ka state kyo ni. Kat ki bi tuan ki party. Ani so ngut ki MLA, ani so ngut ki leader. Ani nyaw ngut ki MLA, ani nyaw ngut ki leader. Tomen tomen. Im yo por wi kini chui. I do pia tu dan mene utai pi pai ba ni. Wa ka mun im su sa yu kat ni. Wa ki bi tuan ki state hai. Support India kita. Kani toh ka jingsiket. I mem nawan ki jar i party, kwi shu. Bun nawan ki coalition partner. Beiñ i ka NPP party ko em ko MD yong i. Ka mut u beiñ i sorkar ki emlang ki chru ki ba me tiang sa tiang thik ko i. Ko yung suki. Ya ka border issue klam i. Ka NPP wala, ka NPP wala em ka mut to ya sai lang i ha jong agreement. Nga jong ma ham jong klam i um tip i. Ya cha khai beiñ ho paidbah, nda paidbah, sa ka kawan kami. Kini toh issue. Jan roh kynmoo phi nang ka wan ka sorkar. Hap da lai ko lut chim. Ya kini important issue sa toh border issues. Hap ki yalam yong CM yong burom ni ka environment. Ong i ya pyrkhat ha cabinet. This is the right time to take the right decisions. Ka long mynchwa ki party. Em ko na ka border issue, bo da election ni mai. Man pa election ni. I wong i phi nei ta paidbah. We are here to serve you. We are here not to betray you. Ki issue ko phær. Kam ka Jwai ko Jwai to municipal ju klam ki dura chatu. Ka nu hai por ma si ko to rai municipal. De pura bu wa jai thik kam khlem bei khlem pa. Nang ai ba me di ga. Jingjai paidbah ka pa manda ni. Hanre wala kata le. Ha ji lam na ka urban minister ma wala ki chela. Do pia ko de ka mun so ki department issue. Da so ki ga. Ham tæ yo da to kam da ni. Pura katu me betit. Hane ka ka man ani mu ya sna politik ke ni kawa jia. Nga ju omo. Hami le election ka jia ko no final mission le ni. Ka jia ka man sen ka. Ka no i wan issue. To ne ni chiro. Tang ne collective responsibility, mau play political mari, ya ki issue ko tau ka mon tum hai paidbah lo ni. Da tau ka por. Do tia ko de me yuan issue, wa ki wi wan sorkar ni yule. Hale ke NPP led government. I nang man i nang khai kut, i man i ko botin. Ya i wan i wan sorkar, wi sorkar ni yule. Yow pyndep i, khnang wa ka jaitbru yong i, yow suk wa ka state i, yow man wa phok wa phain. Kyrpad i ne mynsiem, u sngewrit ne mynsiem, u sngewkhia. Ei ka lad, u jop pynyap ni state, yow lani, ka wi jingmut, ka wi jingpyrkhat. Kam ong kam pynne. Ham sa sa kon suat Jaintia. Lada em ya ka wan ka wan. I em i ka CM le wan ya dai bi u ya kat u yalam chiro. Ka dai ka wan jis ke. Nei ba la nei ya ka jok lama. Man bun ri lama u jok i. Uwi em da ka wi jingmut. Uwi em da ka wi jingmut. Hau ko dia wa ya. Yap ki paidbah dia wi. Tæ kat u kam tæ. This is the right time. Wi tli, yow wan rai ka flying color, ha ka artari, yow yoh ka sorkar ko skem ko skit, yow yoh ka sorkar ko krek, yow paidbah, ko yoh ka sorkar ko krek, nei ko ta paidbah, yow yow wanrah, ya ki wan ko ro ni par. Hos ke ai ni ka pa ni ki shu ra sa. Hale dep ki election mana yoh ka sorkar me, dep ki na bai. U chim di sa ko bro yow yan, mpara yow ben ki jai jai ko ni. Kamu tu ma ya wa katu, ai ni ka full confidence. Yow ye pyndep, ya ki wan ki wan, ki shu ko sa man, ne ki daw pyndap pynbiang, u pynbit pynbiang, ya ki bit pa Jaintia ki wi. Tæ nak ne ni ngam pok pyntin, ni bai por, na lo ko selen ni, selen ni sudang, na ni ko hai ko klam sa arun. Yow ti wa ko wan ko wan, ki jing wan ni ni, ra ni message, kat daw paidbah dan, mem ni, ka jing ar tæ ni, yow wan party, hai por, habe ni election, yow ye pyndep, ya ki wan ko wan, ki kam, kusa kman. Da kini ki tin, khublei chibun, wa chong chong o. Sa chi nong toy, mano long live na. Ong NPP. Listen. Long live. Long live. Long live. Khublei, khublei chibun.